Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Tara, haere mai, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana ʻāpī nei, i teie taime tei ʻō nei tātou i te vāhi Toʻatā nei, i roto i te faʻaʻiteʻiteraʻa Made in Fenua, te huru māuiui o te taime i te reira e faʻatupuhia ai, e nō reira i teie taime tei mua iaʻu te tahi atu ā taʻata faʻaʻapu atoʻa teie, ʻoia atoʻa e hoʻohoʻo nei i tāna mau vānira i ʻō nei, tā tātou e uiraʻa iāna i tōna iʻoa, ʻia ora na. ʻIa ora na. Tōʻu iʻoa Carlos, Lo Son Kiu. Carlos, teie mahana, ʻua ʻāmui atoʻa mai ʻoe i roto i te faʻanahoraʻa Made in Fenua nō te hoʻohoʻoraʻa i tā ʻoe mau vānira, e aha atu ā te mau mea tā ʻoe i hōpoi mai? E, ʻoia, ʻua haere mai au i roto i te hoʻohoʻoraʻa, ʻia au hoʻi i te tītauraʻa e haere mai i ʻō nei, ʻua haere mai hoʻi e te parau te hotu o te fenua, parau te vānira, e ʻua rau atu ā te mau faʻanahoraʻa i parauhia tāʻu i hāmani mai, tāpirihia rā i te parau te vānira i ʻō nei iho, ʻia au hoʻi i te mau parau, haere mai te ʻohipa nō te hotu nō te fenua. Haere mai. Te mea tāʻu i rave mai, e parau nō tāua nō te rhum. E rhum, tāpirihia rā e te vānira. E te rhum, parau te hotu nō te fenua te reira. Te reira te mau mea tāʻu i haʻamaitaʻi faʻahou mai. E nā reira atoʻa te coffee, teie ʻoia. Tā tō vai mātou mai te. Tāpirihia i te vānira. Tāʻu te parau te vānira. Rau noa atu ai te mau tāpiri, tāpirihia atu rā i te vānira, te reira tāʻu faʻanahoraʻa. ʻIa, te uiraʻa ia ʻoe, taʻata faʻaʻapu hoʻi ʻoe, nō hea mai ʻoe? ʻO au, taʻata Tahaʻa vau. ʻAita vau e faʻaʻapu. E ʻona rā vau. Hoʻo mai vau i te vānira te feiā faʻaʻapu, mai te mea nei, nō teie nei, mai te hiti ʻō mai hoʻi. Hoʻo mai te mea, te vānira te feiā faʻaʻapu. E, haere mai vau e tāraʻi. Tāraʻi vau. Te reira tōʻu tiʻaraʻa. Mai te mea rā i te fenua ʻo Tahaʻa, te reira te parau nō te vānira te ʻuanaraʻa. Nehenehe parau? E, nehenehe parau e nō Tahaʻa, e a? Nehenehe parau e Tahaʻa, ʻua tuʻi rā te parau te roʻo o te fenua ʻo Tahaʻa. E parau hoʻi Huahine, Raʻiātea, ʻo Tahaʻa. E nā fenua e toru i vai ra i Raro Mataʻi, rātou hoʻi te fenua, nō rātou te parau te vānira. Taʻa ʻē noa atu hoʻi te parau te vānira, nō te mea i terā mau tau, te matahiti 50, nō te mea ʻo Tahaʻa tei maraʻa pūai, matahiti 50, 50, te reira mau matahiti, ʻo Tahaʻa tō mua roa i te parau te vānira, mea nā reira tōna roʻo i te maraʻaraʻa, te parau te vānira, e vānira, vānira ʻo Tahaʻa, te reira tau Pōtoru, Hurepiti, te reira paʻi mau ʻoire, Faʻaʻaha, Haʻamene, Pōtoru hoʻi ra, Hurepiti, te reira mau ʻāfaʻa rarahi, tā ʻoe e faʻaroʻo i te mātāmua, ʻaita ʻoe e faʻaroʻo e faʻaroʻo ia, feiā tanu vānira reira, terā ia mau taʻata mau rūʻau i te mātāmua, parau e Pōtoru mau Tuahine mā, feiā vānira rarahi te reira, mau ʻona rarahi, mau feiā faʻaʻapu rarahi te reira. Tē faʻaroʻohia ra i teie mahana e ʻaita atoʻa e ravaʻi maitaʻi ra te vānira nō te tāpiʻauraʻa i rāpae? Te reira atoʻa te tahi. Nō te mea, tīfifi hoʻi, teie mahana, ʻaita e parau ra, parau hoʻi te parau te taʻata. Parau atoʻa ra te parau te fare vānira tā tātou, nō te mea, ʻua haʻamauhia te fare vānira i te tahi matahiti, tei roto atoʻa vau, ʻeiaha i roto, ʻua riro e mata hiʻo noa atoʻa i roto i te reira tau. Haʻamauhia mai e terā rūʻau Flosse. Nō te mea te reira fare vānira, nō te faʻahotu ia, nō te tauturu ia i te feiā faʻaʻapu, tūraʻi faʻahou atu ā. ʻEiaha nō te ʻona, ʻua ineine ia mātou te ʻona, e tūraʻi faʻahou. E mai te reira matahiti tē tae mai teie mahana, ʻaita vau i ʻite hoʻi e vāhi ʻāpī. Te moni ra e haere ra i te ʻāfata tā rātou budget, tē haere noa ra e pauroa te matahiti. E tē nuʻu mai ra te fenua i mua nō te peu nō te faʻaʻapu, ʻua maraʻa mai, ʻaita, ʻua topa, ʻua topa. Te uiraʻa nō te aha? Terā ia te uiraʻa, ʻeiaha e ui mai iaʻu, e ui atu ia i te feiā ra, faʻatere ra, mea nā hea paʻi. Te tuhaʻa moni haere ra i te budget matahiti tē haere ra. A, teie nei te hotu, tei hea te hotu, terā te uiraʻa i teie mahana, i roto ia rātou. E aha ia te poroʻi ra nā ʻoe i te feiā e faʻaʻapu nei i te vānira, faʻaitoito ā? ʻAita atu hoʻi e parau ia rātou, faʻaitoito hoʻi ia i te faʻaʻapu. Nō te mea, teie nei, tē vai ra hoʻi te parau te feiā e faʻaʻapu, ʻaita atoʻa tātou e pūai faʻahou nei i te parau te faʻaʻapu. Mea hiʻo noa tātou i niʻa i te pene i teie mahana. 10 noa e kīrō i teie mahana, e nehenehe parau fātata e 40 tauatini. Te rahi fātata te cent mille. Maraʻa atu ra te pene? ʻUa maraʻa te pene i vānira i teie mahana. Nō reira, ʻua riro atoʻa te reira ia rātou ē, ʻaita e rahi roa te faʻaʻapu, mai te ʻite nei ʻo vai te plastic, e reira mārō pene ē. Mārō vai te pene, haʻamaraʻa te pene, nō te mea 10 noa kīrō. ʻAita paʻi parau ē, i terā parau ē, e faʻaʻapu ia rahi paʻi te hotu, i reira tātou nehenehe e faufaʻa, e hiʻo ātea paʻi te ʻohipa. Manaʻo hope noa. ʻAita, manaʻo hope, māuruuru ia ʻoe i te haere mai i teie mahana, e feiā faʻaʻite i te poroʻi i teie mahana, i niʻa i Toʻatā nei, faʻaitoito. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des Hiti FM, la plus belle des radios.